نہیں، توں نہ ہٹیں ایس حرکتاں توں۔ او راج، تے میری اک گل تاں سن۔ اوئے ہوراں۔ ہاں، سن لینی آں، بھونک، کی آہنا ایں؟ ہیں؟ تیرے گھر ماں بھین کوئی نہیں ہیگی، بے غیرت انسانا؟ لکھ دی لعنت اے، ڈب کے مر جا، دفع ہو جا پراں۔ پتہ کتھوں آ جاندا جا کے، ایہنوں ہور کوئی کم کار ای کوئی نہیں ہیگا لعنتی نوں۔ ایہہ تاں مینوں ذلیل کرسی تے اتھے کریسی مینوں بدنام۔ میں ہک کم کرنی آں، آپدی سہیلی مکھو کول جانی آں، اوہدے کولوں مشورہ لینی آں بھئی ایہہ میرے بلا کیویں مگروں لہسی۔ اوئے ہوئے، سر نوں درد وی اج اینی ہوندی پئی اے نا۔ نی مکھو، کی اے؟ کجھ نہیں، سر نوں درد بڑی ہوندی پئی۔ سنا، توں سنا، تیرے کی حال نیں؟ نی میں تینوں کی حال آپدے سناواں، جیہڑا نہیں او اطہر لعنتی۔ جے میں گند سٹن جاواں تے تاں بوہے دے وچ کھلوتا ہوسی کھمبا بن کے، ہیں۔ جے میں کھرے تے جاواں تے تاں گیٹ کھول کے تے ساہواں کھلوتا ہوسی۔ اوہنوں پتہ لگ جاوے نا میرا پیو گھر کوئی نہیں ہیگا، تے اوہ ایویں تاڑدا ودا ہوسی۔ ہاں نی، اوہ موٹا کپا جیہا؟ تے ہور کی، اوہنے تاں مینوں نک تائیں کر چھڈیا۔ مینوں ایہہ دس، میں ہن اوہدا کی علاج کراں؟ ایہدا مطلب اے کہ تیری کہانی جیہڑی اے نا بڑی سیریس ہیگی، تے میں تے آہنی آں میں اپنے بندے نوں وچ پا لواں۔ ویکھیں ہن مینوں نہ کوئی کرتوت کھڑا کیتی کھڑی ہوویں۔ کجھ نہیں ہوندا۔ وے گلو! ہاں جی۔ گلو۔ ہاں۔ ایہہ میری سہیلی اے بچپن دی، تینوں پتہ ای اے، جیہڑی اپنی شادی تے آئی ہا۔ ہاں، ہاں۔ ایہنوں نا، ایہناں پنڈ دا بندہ ہیگا تے اوہ بڑا تنگ کردا، تے ہن توں ایہنوں مشورہ دس، کی کرنا چاہیدا اوہدا؟ میری بھین، مینوں ایہہ دس بھئی اوہ آؤندا کتنے وجے؟ میرا ویرا، میرا پیو جاندا 3 وجے کم تے، اوہ لعنتی جیہڑا نا آ جاندا ہیگا، اوہدا کوئی ٹیم ٹیبل کوئی نہیں ہیگا۔ جے میں باہر نکلاں تاں اگوں کھڑا ہوندا کھمبا بن کے۔ ہیں پینو، تاں رانجھے نوں وی پچھے مینوں لگدا سٹی بیٹھا۔ نی مکھو، ایہہ اوہ رانجھا نہیں، ایہہ اج کل دے رانجھے نیں جیہڑے بدنام کرن نوں ٹرے ہوندے نیں۔ ہاں، بالکل ٹھیک اے۔ میری بھین، ہن جس ٹائم آوے نا، توں اوہنوں اندر ڈھک لویں، ٹھیک اے؟ اسانوں سدن وگ جاویں، اسی توں آ جا، مار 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 کے اوہنوں ساری زندگی دی جیہڑا نا مت دیساں تے نال تھانے دیساں میں۔ لکھ لعنت، تے توں اوہدی کچھ چمنا ایں۔ اوہ میں جو مرضی ہو جاوے، میں اوہنوں مریساں ضرور، کیونکہ جیہڑا قصوروار ہوندا، اوہ اگوں بلیندا نہیں۔ آ جیہڑا اے نا، ایہہ آپ وی کٹیوے گا تے پینو تینوں وی کٹاؤ گا۔ میں تے آہنی آں پندراں تکا چ کر توں۔ میرا بھرا، میری گل سنیں نا، ایں تاں ملئی ساں کار، ہاں۔ ہیں، تے اہل محلے والے ویکھ کے تاں کی سوچسن پئے؟ او یار، تینوں کجھ نہیں ہوندا، نال ای باندھ بدل والا پیا، تینوں کجھ ہووے تاں میں ذمہ وار بیٹھا، میں۔ مڑ توں انج کر، اسیں کمرے اک دے وچ اسیں بہساں، دوجے دے وچ اوہنوں چا تاڑیں۔ چلو ٹھیک، چلو ہن میرے نال تے آپدی اکھیں نال تماشا ویکھ لو۔ چل آؤ۔ ٹھیک نہیں نا؟ ویکھ لئیں نا، جیویں نس نہیں بنیاں، تاں مینوں گلو مصلی نہ آکھیا۔ واہ بھئی واہ۔ او سنائیں۔ ہاں، کی اے؟ اج جیہڑی پیار نال بولی اے نا، لگدا پھس گئی۔ ہالے وی پچھنی ایں کی اے؟ آ جاواں میں؟ توں آ جا، نالے میں وی تیرے نال بڑی ضروری گل کرنی ہیگی۔ آ جا۔ چل آ جا، لنگھ آ۔ چل بہہ، میں آؤندی آں۔ توں اتھے اندر بہہ تے میں تیرے واسطے چاہ پانی لے کے آئی۔ اچھا۔ ہاں۔ چلو ٹھیک اے۔ بہہ، بہہ۔ اچھا۔ میں ہنے آئی۔ مینوں ای اطہر آہندے۔ آ گئے۔ آیا؟ اندر بہہ۔ ہاں، آ گئے۔ زبردستی سانوں بے غیرت بنائی، گالاں زبان چلاؤندی۔ اتھے باہر نکل اوئے۔ اتھے آ۔ ایہو بندہ ای او گل سن، کے؟ بھونک۔ بس میں چوہے والی گل۔ نہ پیا تاں سوال تی، میری عزت دا سوال ای، آوے تاں فیر۔ چھڈ یار، ایتھوں ہتھ۔ ایہہ چھڈ۔ اتھے توں ایہہ کی آکھیا ای؟ کی آکھیا سو نے؟ وے ایہنوں کٹ وے، ایہنوں کیوں چھڈ دتا ای کالے مونہہ والیا؟ میں ایہنوں کجھ نہیں آکھ سکدا۔ کیوں؟ میرا کیونکہ ایہہ خود کانا اے۔ اوہ دونوں۔ ایہہ خود کان اوہ وچ نہیں بولدا، وچ نہیں بولدا، کائی گل دا کان کی ہیگی؟ مینوں سدھی طرحاں دس۔ بشیری کھسرا نہیں، بشیری کھسرا؟ ہاں۔ اوہدے نال دے کنیکشن جاری۔ ہیں وے، کٹن تے اوہنوں آئے ہاں پر تفتیش ہن تیری ہونی اے۔ تیری۔ ایدھر، ایدھر۔ نی مکھو، ایہنوں کٹنا اے، نی مکھو۔ ہور توں میرے لین کے۔ اوہ ہور نا توں۔ ایدھر۔ فضلی کھسرے گے ایہدے نال۔ مینوں مراؤ آہی تے موقعے توں پھداؤ آہی، تے کل نوں آکھسن فلانا بندہ فلانے دے گھر وڑ گیا، تو موقعے تے پھڑیا گیا تے لتراں نال برسات تے عاشق دا سر منیا گیا تے بھرپٹے، تے کھوتے تے بہا کے چار چکر دوائے گئے، تے پھر عاشق نے معشوق کو ایسا بدنام کیا کہ گلیوں میں رول دیا۔ ایویں نہ پیا نا میرے۔ تجھے بدنام میں کروں گا۔ تجھے بدنام۔ ایویں نہ کہنا، ایہو جیہا کم نہ کریں، تاں وگ جا میرے تے کول۔ من جا، تیری میری یاری پکی پکی۔ من، آکھ پکی۔ ہاں، پکی۔ منت کر میری۔ ہاں، آہ منت۔ ایہہ داڑھی نوں پیار نال، اطہر جی معافی دے دے۔ معافی۔ اطہر جی، معافی دے دیو۔ آہ گوڈا۔ گوڈا۔ معافی۔ معافی۔ کن۔ نہیں، دوواں کن۔ دوواں ہتھ، دوواں ہتھ، دوواں ہتھ۔ اوئے آپدے۔ اٹھک بیٹھک، اٹھک بیٹھک۔ معشوق کو عاشق نے اٹھک بیٹھک کروا دی۔ معشوق کو عاشق نے اٹھک بیٹھک کروا دی۔ بس ہن وگ جا۔ کل 3 وجے آواں تے دودھ پتی بنی پئی ہووے۔ ہاں، ہاں، ٹھیک اے۔ ورنہ عاشق نے بدنام کر دیا معشوق کو۔ لائے منگو، کیہی بلا مگر پے گئی اے میرے۔